Loga bangke deke bo ngo atuk choching bo. Lote ala loge pa. Hoga ba atar to ane doni. Ngo mimi ati yung Lamnnio. Circle kene wa. East Kameng district Seppa. Ngo niting po anyi yo ting tam tana, po anyi yo ting tam tana. Niting akena Nibo ga nyefang noi no cham. Niting akena kolo Nima Nia anyi nga sangko. Bangni ngo sangko na ngo bang tam tana. O nibo kolo ium nyefang no na. Phyong rupe na nibo nyefang no pana. Phyong rupe na ga kawe. Ro pe da bio. O kolo nibo nyefang no da na phyong malang na. Nyefang no na phyong malang na ga kawe gano le antar ni. Samne pe sibi nibo ga kao, yu ne nyefang fang teno, ani sibi nibo ga kao. Hoga bo sam yebo kya sang mane ne tadu pa ne ne, sam bang na tena. O Nibo loko pa am nyefang no na, pa am nyefang no na dong bea ne, pa am dong bea ne bang nyefang no na. Kasuga akamo hria akamo do dung ji te keno. Mai do ko chi ta pu ap te bor ji te pa jaram po ya. Hoga bo heda kya bo. Pa mano ari pagato, pa ki pri puchi no kai kalo, abu Nibo gade ge pa pa. O lako mai nyefang no kana, deriya dim nyefang no ku. Deriya di ga lo ga, yoko bari ngam do me dong ku, rari bar ngam do me dong do. Ke sene pe ngam nyefang dong bo, hoi kan ke ba. Ne pe Nibo nyefang ai po. O selo mari nyi areng mo malong bo areng mo Nibo nyefang no na, no me ka kana. Lako nyefang no na nyido kapi bachi ne nyefang no na. Kapi bachi ka bachi no bro nyi tisi sang pana. O lako Nibo nyefang no na. O tanang na no, tanang na tongpo nyi asipi. Nyido bereng na mio na tanang na tongpo nyi asipi Nibo ka nyefang. O lako nyefang no ku gure na. Haji gingbu banyi ne no. Haji gingbu banyi ga. Ne nyama po mimi haji gingbu banyi. Ampe Nibo no teng ho ga kao, palong no maloni. Palong no maloni ga kao, kojam na ji ni. Epi Nibo ga kao. Oka bo ngosi ako ga jaban tam tana Nima no Nian. Saching na baso ga sanglain na saching loyang tamang nem. Niang tan dia nyafang fang lain ne no saching. Noing tamang niang ta nia nyafang phang neno. Nima no Nia nyi si sanglain pa. Nima abang chong bo sang pa. Nia baro bo sanglain pa. Abang Nima no baro Nia ma nyi ne ada marang jo bra mo ku. Ane abo bai le to si dai u bra. To si dai u bra na ada jo bra marang jo bra. Nima gam, abang Nima gam patam ong kabung ina gachi ne kene. Patam nampom chatung tuna do tung tuna gachi. Kabung om do tung tuna gachi. Bro Nia ga na gachi ne ne kabung om patam mabi pengom gachi. Ane abo peta u kusi gam ja ada. Alo gala bro Nia, abang Nima ga ada tu ko laga, laga ba kosi cha. Marang ko ko. Ai patam ada main pa nam no lain da. Dampom a chatung na doge nama. Kabung marang telo tu lain da. Dampom chatung telo doge nama. Abang Nima no si habu de na lama. Bro, ngo ga hangke afa pa ke. Hangke so, hangke afa da priwa agan da. Ngo garbang afa pa, garbang nang pa dan chawa nang. Ngo, no ngam koyong afa apa ke arga na lambung mo ngam pat no koyong mo chakul tena ba. Arga na lambung mo bro Nia palain na koyong mo chakul nyebung mo gerap. Ngo ga fia afa aja apa ke ban. Fia afa pa ke ban no arga na lambong mo ngam palain tena no ma fi biar lak tena. Telo fi pate ga fi bo gerap. Ho dain ngo ari deng ba ku. No gareng reng manyi reng. Manyi safai bang para kena. No bang leng tena bang manang. Broni manyi anam ngadam pon kham mata. O, broni a kalam bang abang no ping bang leng tena bang manam ngo hopin no ping mata. O, eda kya bang lu pate am senyu mak ne dam po. Alo ga hopuk pu kita lap tena. Ngulu ne pe gyam bana dam po lo gyam pa. O, broni aku nyafang no kena. Garing manyiem nyafang no ku. Abang ni mama no kena ark ma dene no. Ark ma dene ka kawe sate senyo ni. Pate na senyo manya. Bronia garing menyim no ne keno garing menyi ka kawe nia harang sempa. Harang ka kawe raindong sempa. Raindong ka kawe ato tadong sempa. Ato tadong ka kawe ato tasong sempa. O yumtong badi mo po po lain tu yang de besam. Ato tasong ka kawe abang chochi ba baik lain ne kena. Ato dong pema sang lain pa. Dong pema nyafang kriu na ya sang. O laga bo dong dema sang lain pa. Dong dema nyafang krona ya to. Ulu ato dong lo sang lain na. Ulu kuchi na yari dong lo pe. O ngulu dagang nam cheng mo ging lo ku. Narba nam cheng ging lo ku. Dedu nam cheng mo ging lo ku. Pilu nam cheng mo ging. O alo kerung bo kemia bo gelo gelo bo nasang do na bo ga. Bangni do na bo ga ka abu ane ka jo bang tam bo he. Ngo so ko bang tam da ta na. Ni bo ga yulong pai pa cham ngulu bangni. Chengkam nam cheng alo. Nikam tani ya bak pa lain do. Hukum nyebu dong pa lain do. Sokam sabo daram tang lain. So ngulu ga sokam sabo daram tang buk lain do. Dene ralo kum. Diri da ralo kum. Rishi kai kum. Amjo sa chong ralo kum tang buk lain. Changgi nam cheng alo. Nigi tani ya bak pa lain do. Ugi nyebu pung dong pa lain do. Sogi sabo daram tang lain. So ngulu ato dong dem dong lo. Dong pem ga diri ta do song so lain ku. Yang ta do song so lain ku. Prung ta do, rek bo ta do song so. So ngulu sebo bala la lain ku, lebang bala, riku bala la lain ku, dane tong pa ka bala la lain. Hoga bo heda kya bo ngulu bangni ye. Kalo Abo Ni bo ga rege pa pe nam ngulu, yulong pa ke dong pa. Hoga bo heda ngulu, ya go kya sang bedung do. O ngulu yebo bar dung do. Hoga bo ngulu heda late pe dung do. O donyi dam dung do. O ngulu giri ge dung do. Hoga da kya bo ngulu yoku bi ku dung pa. Sangri marbiam mardung pa. Padamam damdung pa. Bopol ramam ramdung pa. Kalo Abo Ni bo ga rege nam. O ngulu ada kya bo ngulu reke bangke dong pa, he bang ding lo ba. Ngo ni ting ye Krim colony ga sangkom ting ba nang ting si time a short bu ji tna ting mo na su. Krim colony ga nadim pharap ba nang. Tanang tompo ga nadim pharap ba kanang. Pojum ni ji ga sangi jeng cham. Pya ba nang ngo ni ting ye lom wo ting tana. Si time a short bu ji ta ko. Ngo ni ting ye short bu so ting pa tana. Ngo ni ting ye so do mo tana. So, rege bang ge bo ne ngo thank you bang dena. Atar to Ane Donyi.